Alhou shimthive paghi ani, akükau vyotono, YouTube lo Atunakugha tsa pisü keu lo, shikithetsü eno khochiletsü kemi shikimthi ani, tishi pikile anguno, akivishi itaghi ithi küpha lukepu pikile lukepu anani. Eno tipau lo ishi khochileve tsü ani. Sümi lhothemi kini küthüno ino Dimapur Kohima wu chekelo no ya amcho Atunakugha phu no phuye tikidau keno ipi injukeu, nyampi vilo injukeu shiveke. Tighenguno, Sümi, tikheli mipelo niphu ithipeni tikidau ani eno ipi ithipeni ighenguno, ne hipau pisü tsü anike, eno pisü vesüke. Atunakugha phuye, nighami Atunakugha phuye, chighi toku lhobdibdi mipelo no, hezükhu hedibashi shape ghamino, aphu shilu nani ipi isü sasü hakütha shiluvekeu kekhe lono aphu shikeu ke. Niye Atunakugha ipi keu, niphu likhi pimoi vepu kezo keno lo, atulipha akeu tsaghi pikha vekeu tipau tsala hikhochi letsani. Sümi puthe kuo, hülhe kaku kümlami shikimthiwa, nye tipau ilo rupukupu hipau khochi lani. Eno tipau lo philupa keu chekhe lono, nye hipaqo chekhe le ya dove khamuni ikhune keu lono pive kelo no, kitila küsami pami, khelimi kükümsü chikübang vetsü akeno, ike hipau khochi letsani. Sümi puthe kuo, hülhe kaku lo, pechi shighi küthü lo, General Zeheto kesüuno, yepa keu tsa, pipa keu tsa tipau, kaku kümlamino yepa ghi keu tipau lo Atunakugha ipi yepa keu ithulu ani. Pechi shighi küthü lo anicho. Itaghi pechi shighi lakhi lo ghi Atunakugha ipi yepa keu atsa rolo philo ani. Nonguno pe ake toi pechi shighi lo ye atu yeni kükümgha tulipha ipi yepa nge cho, ike nonguno pe akeu mo, ke kumo ipi keu pe amo ke. Ikemu nye hu kaku kümlamino, kaku kiyemino, mula paghi sikeu lo, tipau lo, rukükha lukeghenguno, niphu Atunakugha eno hu pau lo, Atunakugha ipi yepa ghi keu lono, khelime kübang venani ke ishi pikeu tsa lono, tipau pipa tsani. Nongu ghi kaku tipau lo, rula ye shikimthi. Atsa akiniu no, nisü ye livetha ke, eno livetha, eno kietha pamo ye atha zükeni. Kietha ghami, ipi chekeu kietha ngo, nisü livetha pamo ye atha ze. Ike niye kietha ghamiu, Ampelho tsüni pungu rubili kaku peshi tsüni lo akeu kekhe lo rono pisü tsa ake, ikemu ino khaghi atüghüu tsa kekhe lono, sürü lono Tishikha, Tishikha lono Yehekihi ipimoi veke qenonguno pe akeu ye, abo küghü tsa pimoi veke ke tighi inisa tsa amoe, alhoksa kumoe. Khaghi atüghüu tsa qo puthe kuo kibekeu tsa tiye anike tishike. Ikemu niu ye akümlau. Tishikha lono Ihekihi lo ipive pu, ita Ihekihi lono asü Ketha no, nye themo khümo, nye isü alo itaghi ide kinguni ishi pive kelono, Ihekihi lo kümtsa ngo cheno isü panongu kümtsa. Ketha la ikhe aphu shike, eno kile kaghi no acheke. Ike isü ye, kela cheche lau ye, isü ye, nisü ye, kükami kumone. Ipu pama thazü kehu asü Ketha no aphu paje lono shi eno kümtsa kaghi no achepu. Tikhau no niye Ketha lono ita phuthesü Khumshi lo ikhoke. Ipu Khumshi lono lei hino. Khumshi lono asü Lüvetha ye ti Ketha khive püzü ni kütashi ikhoghive, Khumshi lo ikhoghive. Eno Ketha tipau hu, Ketha tikhau aphu, Ketha no aphu shike lono paje kuve kethono, Ihekihi ke, Tishikha pe aki qoya abu kaghi lo ye hukuthu lo ye tipaqo ke nongu tsa, insa tsa amo pa achipi kemu. Niye sürü lono Ketha gho lono Lüvetha ghi Tishikha lo iloghike. Tishikha lono itaghi nongu no ti ashaghi tsa penge eno. Nongu no itha ake toi nisü ghi nivi lo piki vekeu ashaghi lono ipange mo ino ashaghi tsa pimo ive po. Aza mlhu alomu ive keu lono ishi pike tiye, kiu kiu mu alomu ive pu no ngo mlave mo, mo alomu keu tsa gha pesü. Chikhe chilei khisa po ghola pimo ive nkeu lo aza mlhu nkulu ve chenge uno ina kümlau lono pive akini. Ike tiye nongu pipsa mo, nongu no pe ake toi. Ashaghi lono timi aghimi no ipu veke lono, ighive msa vekeu lono, Ihekihi lo simi kütamu lau kütsa chikile kulupa ala, ide khove ne peno. Ihekihi ipüzü ite hiye Ihemi, shiva ketile ikhove ke nongu no pe ake insa tsa amo chou. Ikemu niye atikhau tsa. Ihemi ipive, Ketha ipive keu tipau, wa abo keu qo kotha khive pu ino, akümla azüu atikhau tsa qo likhi, azüu tsa khive pu tipau nono, pive keke nongu no, pia keu, ye achipi kemu, insa tsa amo kemu, niye ti, hipau, Ketha, Jubilee ampe lhosü ni pungu kaku peshi tsüni la nge nye tipa ila ra ano. Timi ne inju kela pimla vena pa ye khila umoi venani. Ike nye tipau he kaku qolo simiu kuthe kuo khilhela pechi shighi kutho shighi lakhi shighi tipa qolo ru. Eno Ketha gami Jubilee kaku tipa qolo ru ishena hipau ithi keu ghola uno pia kemo abo keu qo pimo ivepa akümla ukungu no shotaghi pive kelana kitila mza veke toi va kena ike nongu no pia keu insa tsamu ke hipau kagha pesü itaghi nongu tsa khoshi le tsüghi shikimi thive ani. Kuana pimkia ghaye shikithelu nani eno akipimi qhive süpeni nongu shikimi thi.